Guard of Honour, slope! Arms! Guard of Honour ready for break. Please take the road break. Have your leads carry on, please. March on the Colour! Guard of Honour! Present! Arms! Escort! Guard of Honour! Slope! Arms! Guard of Honour will move to the left in threes. Left! Turn! Facing left. Left. Form.